हने नक खुवा चाप के ओइ। वासिम्मा वाहा मा काइ, दोवे हने हो आम्होङ पि कातो। दोवे कोरो केके ओ देना तोङको, दोवे ना चारी दोलो नो माके एम्मो। दोवे कोरो केके दोवे हने, दोवा ने दो। दोवे चारी ओ दोलो मा दो चालो माके। बतो रेम्मा देव देवता सो चिरमा रिम्तो दोलेम्खु सोम्मा बुम्ला वा सा काइ मालाक सो मा वा दोलेम्खु ते। सोवे कोरो केके वायो मे ति चिरमा रिम्तु आम्या काना ओन्या नि को। दोलेम्खु से हो। नि ति वा से पे। दोवे, दोवे हने तोङ ते, तबु मेम को, बो तोरे मा सो चोनी लेनी ना वे ता छी जाबु ते। नि का सा रो ओ दे ता ति लेनी ना वे ओ छास जाम मो काथेका। साइ पे काउ रोमी के मे ना ना दो रि। हेना ना इको का जाम मा ना ने ता। दोवे कोरो का काउ बुसुम ला का ता ला ता बा दा ता। का दोवे कोरो केके ओ, आम दु मो ति दोउ केके देना तोङके आम दोउ ला सेम्मा आम ति ब्रिम सेम्मा आन दु मो। तु कातो दो जाम्ना। इको पाका, ओ पाका जाम मा ना ने ताकि विश्वास ने पा। रिआम दुख मचे दुख से के खुक्सुलु सोनी नाम्लु छाङ्के फेको सिङ पादाके योप्यो युक्सुङ का के से के साखाम्पि के चुनिया रोङ, सुनिया रोङ पुके, दोवे हने बुसुम्मे जा साली ओ, साली को चाम्के, साली को पोको यो युक्सा के, दोवे हने। बुसुम्मे लाम्ला साली को चाम्पिक चाइ, साली को पोको पिक चाइ, ङायु खा चाम्पिका थेङकि। बुसुम्मे जा लाम्ला मे जा, खुङ केङ दे निङ ने से, साली यो चाम्पिक चाइ, साली को पोको पियाक चाइ, साल्पा ला थेची ते खप्का, साली को जा मेल्कु जा पिक चाइ, साल्पा ला थेची ना मिची तेका। का दे बुसुम्मे जा लाम्ला मे जा मत्ता कि सेर निङ पिक्या सना। साकि, साली को चाम्पिक चाइ, साल्पा ला थे ना, साली को पोको चाम्का पिका थे, ङायु खा चाम्का पिका थे। सिबो चा कुलु। दोवे कोरो केके ओ, दोवे हने, इतेल पिके या चाइ, चेवाकु, चारीकु। वादेखा, दोदेखा, कुरिम्मा चेवाकु, चारी खा पिबाना तो, चेवाम का यु आना कुरिम्मा चुवा थे कि। दो चेवाकु, पिबाना दे, चेवाकु, कुरिम्मा चे। वादेखा, दोदेखा, को वापोतो कुरिम्मा, चेवाकु चारीकु खुङ्क चाइ। सिकिका फयोखा पिके आइ कि सुस को। दोवे कोरो केके चेइ फोपाङ पिका के। दोवे हने देना तोङके, रिआम दुकान नोलु आन्दि यो। आइ राउ होक्दि को। दोवे कोरो को काम देबो रेमा तोको रेमा सो। दोवे चोनी लेनी नोवे ओ लुम्दु से चाम्नी मा सायो ङापाबो चिम्को। तोबो राम्पे, मिना राम्पि को देना तोङको, कोची देव देवता सो के, ते लाम्लम दे लाम्लम सोना यानु बो, ओइ। होलो के हाके खापे, खाप्ची सुलो लम्सो के, तोबो अने, चे बे सुलो लम्सो के, तोबो सुलो लम्मा सो, ओइ। माको या ता खातो चान ना। होलो सुलो सुलो लेम्मा नाम ना याम के बुसुम्मे चा साली यो चाम्के, हो पाबिन तेलो मोना देव देवता मोलु चु। नाम मो मि सो ति रे। दोवे कोरो केके ओ। मे ये, मा तुप ति मो बोङ का चिके रे छ। को ङि चिके तुना माम ना दो सु। उ दो पोम छा उ मो पा ने। अति बाबा बि खाउ पे के चेचे खेया बोना। योक्ता बाबा आम तो। माङनु करत दिताना दोन। लाइ मा मुइ तो दे कान लाक्सा थे लाक्सा खाले ता। आम्मी नाना बान्दिल मोका कायु हो। मोरो ओता मेता। मामी योङ का बुरा मे मारी मि दोन मे छुके। सिङको चामी दो का काइ कि। रिआम दो मचे दो का के आसाइ ङोक चेक इन प्यान पा। मि दो का। आसाइ लामो पतिनी नो चोक हाला का साइ ना फोन मै छि। नो देङरालाइ उबु माङ ङि थला देङरालाइ। एला। नो कोरो क को। देव देव नो हेबिन दिबरी न करे छ। उरामिन। ओके सोयो क। या, मालोङ कसा हिति रे। दोवे कोरो केके वान चाइ स्पान चाइ छिता कोस्का तेरे ला किम हो। दोवे दे दे ता दे के दे दे दोन यो चिङ ना तो कान। मादिम दोन माइ। दोवे मादिम पा पादिम सोन ना साये सिङको मान चापा के जि। पादिम केके जि। जि सि रे के रे ना मो का ना छोके खप्का। मा सिङको मान चापा नोइ तेउ ताइ दि ना ना साइ। नो कोरो का सिङको चामी का माका लोप ना दुङ काइ। दुङ रेप खात मा दो खाप मो सालापा। मालो का मारो सा रेप खाते दुपाम। पुरान चुलो नो। बोतो वाछे निम्मा छे कोङको साप किलो फो नि मा मे। मोबा दोङकिम्मा खारो आ छाप रिङमा मोसे पाछा दे बा थोना खोम्बुलो वाछे ताम्सु बो छाप ने। तोबो हर वा या लोमो पा या तोप्या दाला सोके ओ सा ङापा बुप्चा वादेखा दोदेखा वा चेवाकु चारीकु वापोतो कुरिम्मा वा सिकिका फयोखा। दोवे चारी खालो रे पाचा के हे दोवे हने ते के देव देवता सो। नोवे हने, को खोक्सा छुवा, पिको लोङ खोक्सा छुवा। जब को मो सु आम काम, पाउ मा को मो, हिल्वा मोङ, चाप मोङ, बायु जागित्र। ओ जोरीपारी उ ओङ सोमोरी, ओ तुक, पामी नो के मान्सुक सा सेन, तोक खोक्सु छेतो मिना ना खोक। नोवे हने, तोबो पा तोबो, मेचिम, लुम्दु से छाम्ने। मामे। नोवे हने। लुम्दु से छाम्ने। मामे। लुम्दु से ओलै। मामे। नोवे हने। जेला खानो। नोवे हने। ओबो तोवा से दिम्मा से क भुम्चो। उप्ति कामो मोमेचो। बतावाचे निम्माचे सेक बुम्चो, कोङ्को सापके लो फोनी मामी, मबा दोङ खिम्मा मोसे छापाइ, खारु का छाप्रिङ मामके, सप्तामा सोसु योलोन। एसे कावा सिङ खारु रो निस्ने, दोवोने। जोर्या पार्या खर्को नगर सत्तु रासो, साइ मेलवा यो युक्त सो मिनकाम काम छुना दोसोके। पुलो पुसाता तो खातुरवा मितुरवा ये, चालो मोया तो सोनाइ, दोवोने। जोरी पारी चारिको वातास्वा पो यो युक सोनाइ खर्को नगर सो। खोक खाइ मो चाप मोङकुया मा चाउ दाम्रो दुवा हिला दुवा दुदाइ मोङसो। ङाम्पा चापरी यो यिङ दोसो। चुदा देउ चन्दा देउ सो मोरी यो यिङ दोसो। दोबो पामको चारेरी दो चापरी। ए, ना चाइ मो बु युक्ति ताची, मो बु ना थेक काम साची को मो दि ताची। कि होमोरो ना मो बु मो दिम्पो ने। ए, वा ओ किम दिम्मा सेम्ना नापा। ए, वा पिकके। सेपाम ना मा पापा ता दोवोने। शुशुक दिम बोक्सा, जोनी पारी तु। हो, हो, म पुङ मा राबा, दोवोने। दोवाना ना तोङके, कान्नान दोवोने कोलोका। सेला मारामी खर्को नगर जोरी पारी सत्तु रोकासो ते ना तोङकाइ। हान्नान सतता वायेल वा ओसुरी मामा लावो चालुम लावो थेके लावोसो। तापालावा तामा लावोसो। मोबोलावा मोले लावोसो। तोबु पाम्मा यो योक्सो नाइ, दोवोने। बतावाचे निम्माचे, अब तोरी हाइ मेचो। ओसाङा बाबुके तोबु पामके। तोबु मि साइके ने ना खोलो लाओ यो योक्सुके। ने मामा मोम्मी तोबु लाओ तारे बो सोम साम्मे, संसारी दो साम्मे। ओसे मा खापची से बादी बारादी बु तो खोना मो लाओसो। खोलो लाओसो ए। तोबु पाम्मा यो योक्सु नाइ। आनो बतावाचे निम्मा सेक बुम्चे। तोबु मि फाइके, जिउ मि फाइके, दोवोने। उकपि ओइ बदाइ कान्छाम साइ मेला दोसोम इन काछु ना दोसोम खर्को आगर आयोम सत्तुरा यो। कुयामा मामा बोक्सी छोन्ना नाचुर नामे आकि दाहि आयोम। कोलो दाइ मा ओ माइले मो बदा ना चाइ छु लोङ बया। दोवो के से पापान गोन्द बिमपान सारे इसा। दोवोने, शुक दिम, दोवोने, को खा मो चे खा मो यो। वान चे, वान वा चाइ रहेछ। ए, चे चिप चिप के ओचे। दोवोने, अब बतावाचे निम्माचे। सेक एसे बिबार ना मिना ना देसा स बुङ थाप खाले तो। दोवोने, आना सा दा दावाङ खाते लेक पारो। 15-16 दिन होला पुसे। ए, काठमाडौँ। काठमाडौँ पुसे। एकछिन खातनोके दोत उन। असाइ नि दोत खाते तो। टाइम मिना कान विन ट्रेकिङ मिना साना। खोरे वो। दोवोने। आम्नि काम याता नुवे खाम सियाम। माया इकान बाबु बाबु ना फेरि बानो। ए, ओ। दोवो दातोले बान हे। दो वो। 20 बजे बानो होला। ए, दावा बान हे। ए, फेरि। दोवोने। अब तो पेल्मो यो माचो, के अमे लोले मेचो, सेका बो माचो। नानी नि बान परमिला काठमाडौँ पाङ्यो, दोवोने। हान्नान तो मा फे कायो मिसो। शुक दिमचे, जोरी पारी सो देन तोङ काइ, खोक खाम तो, चे खाम तो, योक्सुम खाम तो, किसुम मा बोर्मा मा तो। एना तोङको वालेन तोङके। अब बतावाचे निम्मा सेको बुम्चो। रि हाइ मेचो, उप्तिका मोमो मेचो, साब्दा निम्मा तोरे लो पाओ बाइ मेचो, बतावाचे निम्माचो, सेको बुम्चो, रि हाइ मेचो, Hana no, badai kan sam ka suk ra sar mi ka den ha tong ka sai, sai me la khap chi pha do lo ma to, dowa ne, suk kham dum na bai wa. Dum pa ne. Dum pa ne, am dum ma to ra si ma. No ne, no am ri dum tu lo, je lon am du man da dung se no te ri dum ka ji dam bok si. No, i mi so, i ri dum abo. Babu ka, dowa, khoro ka suk dim. Dowa ne, khama bong a do lo ma to, kha do, kha chi lu pi lo li so nai, khap chi pha do lo ma to. Dowa ne, tobo me phai ka. Ta swa poi khachi khok khai ma ma chok kha. Khok khai ma ma. Dowa ne, ne na tong kai, tobo me ram ka. Tere me ram kai, tobo chare do lo ma to. Do cha na do to khan na wa ma to tua chao. Dowa ne, dui dui pur khan ta re se ko yui chu so. Dowa. Dowa ne. Bo to pel mo yo ma cho, se ka bo ma cho. Opti ka mo mo me cho. Tam por ne ka ka dis dos pi khan por. Dowa. Ma cha ngai. Dowa. Ka mi sia che am lo da na so. Oro pung maya chi. Oro na maya chi no. Iri dum nga chi ngai. Dis te ta ka so, dis oro na pung mum na. Iri dum mo. Oro na al to, a cha kari, mo ka pui am kari lo. Oro na jop ma ka bum dia ni. Oro na maya nang, oro na pom ne iri dum ai. To, oro ma tau bum i tong al dim ma the bua chi. Dowa, kum chim na jop mom ma ka. Chu no, dowa, nu ka pung ai ken. Dowa ne, bo to wa che ni ma cho, se ka bo ma cho. Bo to pel mo yo ma cho. Purkha ka cha ka pim banya so man tu khi. Pi ko pik chai tui cha ya ma lo, jamma pim so kur so man tu. Dowa, are mai chi ka pim bok na, are mai chi ka misa. U kham ngi kham pik kap ka mong ka ri dum chu chai. Am mi man chu, chu a pim ring na tat ta no. Mi le sa ka to to pik na u so. I mi me nga man tu pa. Dowa ne, misa pim ya da u se mak le so ka to to pik ya la. A sa so, a sa so. A chi purkha sap te chi da na. Dowa ne, se sa so, mi kham chu a ka, nam chu a. Ne, abo to wa che ni ma cho. Khachi tobo lao so, dibo lao, tokho lao, khachi chalom lao, desh pardesh pi ka. Korea ko ro tu jamma dowa ne, duwan to sai pharos ka tu jamma desh bidesh tu khachi chas ka tobu wa lo khachi ma bola dibu wa tokho lao lim cham. Dibu wan, dis burang chap raichha harin hopin du. Dowa, khoro ka bo to wa che ni ma cho. Bo to pel mo yo ma cho. Dowa ne chap chap raichha. Dowa, morong. Dowa, khoro ka bo to wa che ni ma cho. Se ka bo ma cho. Opti ka bo mo me cho. Sap to ni ma to ri lo pao bai me cho. Hanan kong se dowa khok su lo kong mo lom som suri lao ma ma lao chalom lao phe ku sing pa da ka yop mi so. Inam le sa mam so dowa desh pardesh bidesh pi kholo lao so. To pari sang dum phe ku sing pa da ka lao so kholo lao so ke ma bo lao mo li lao so ke. Risi lao, luk lao, kholo lao so ke dowa, nom suri ma ma lao, chalum lao, thiki lao, tapa ma sehi pahi ma lao, kholo lao so, tobu pa ma khapchi lao, khapchi phal, kholo ka lao, tobu ma chir ma lao, chebe lao, kholo ka lao so, tobu ma yo yo hok su nai. Hanan sai ka la si lo do mo lo, tobu a la si lo do mo lo. O sa nga pa bop chi lom de, cham ni ma lom de, sole ma cha chim ne do de na tong ka sai sai mel wa yo yu the kan kha chi lu pi lo li sam ka ke. Khai ma me nam ma ri dum ma tel pui ke sai me la the kan gong gul ma poru wan the kan de na tong ka sai. Khap chi gulo gulo la kap yo, ri si wap yo, cham ri pare ma kap yo, de na tong kap yo, dowa ne de na tong ke. Dowa khap chi gulo ke chir ma gulo ha di bara di bu gulo kham pi yo, de na kham pi yo dowa ne. Duwan tobo ta wa che ni ma che ke wa lo le me che. Kha chi suk tu sa long pa kho long ma kho long sam be long tobo long pi tobo lao tobo pam ma yo yo huk su ho. Kholo lao so yo yo huk su ho. Sai ka la si tobo la si lo du mo lo ri si lao ma ma lao chalum lao thiki lao ta pa lao ta ma lao sing kho lao ru lao phe ku sing ka lao. Lo ne duwan to kholo lao so. Ko to. Dowa ne. Ba ta wa che ni ma che se ka bum che. Sai la si lo du mo ke. Lam chi ka pho lo ma. Lo khe pok sa so ti na. Lo gara sa pu lo da to ke tho ko be be. Do mai. Chir ma gu la ho. Nau gara sa pu lo da to pusa da ke kar ko so gara sa dina to ko so wale nu ke dowa ne. Hanan wale nu ho. Han duwa na to nam na to ke. Thoko do ne thoko do chir ma gula chumbul ba yamare po wa khar pai bu ho subule tam go kai le shuk di. Tam go kai le kha pu do ne. Dena tong ke pui. Pulu dan to pu chana dan toi. Hana ka dowa ne. Tobo to wa che ni ma che. Ka pa ma sam sen. Do ba ka re ne ka le jam. Do ne. O ba to wa che ni ma che. Se ka bo ma te ka mo mo me che. Ba to wa che ni ma che nan do. Chu ku ri ma cha ri ko pai che lam ka set suk dim ke sar. Sorum so se tu ke na sun mi be na ha mi be. Kuya ma be maya ma be. Nando wo kong kama dong kong ni mayo ma suk dim ke. Lo pa re walen sai la si lo. Sen de mo yu go pa. Bok si pam ma pam ma long pai. Sai ka la si lo du mo ke. Do wo ne to bu lao so. Do wo ne. Do wa na to mo chi mo chi na. Do wa. A do wa. A do wa. Do wo ne. Do wa. O ba to wa che ni ma che. Se ka bu. Do wo ne. Duwa na to. O ba to bel mo yo ma che. Se ka bum che. Ke wa lo le me che. Je tham me ban ka pho. U kam mai chi ban. Duwa ne. Ba to wa che ni ma che. Ko na re ya tu to ka ja ku loi mo mi. O ba to wa che ni ma che. Ba to pel mo yo ma. Ke wa lo le me che. Se ka bo ma che. Hop te ka mo mo me che. Sap da ri ma tu re lo ba o bai me che. Nan do wo ne. Tam da du be go pai. Khok khai ma to che khai ok sum khai khi sum ma bur ma khar ko gara kuya ma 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 de na tong ko walen to shuk di mok sa che. To wo ne du wa na to. Sai ka mel wa de na tong ka sa yo sai la lo du ma kong ne sum ni kham re ke do wo ma di po to pa lo li so so. Hanan to wa la si lo du mo ke. Yo ma hep tong ma po. Ka si tam no ka du no ya. Ka pha ma se pha ma po. Ka ma kha ring mu bara bo cha ri kha po. Ha la cha ri kha po. No hep no gara so ru ma to so se. No, no, ne. O mi cham ka man. No, ne. O ba to wa che ni ma che. A le si ko ma pia le sam ma che. No, ne. O ba to o sir kha se thuk ta om sa la bu ma khe pa kha. No, ara ara ka khayo sa ka tek la ka da bo kha na om ne. Mara man pik lok ta manit. No, ne, o ba to wa che. O ya. Camera ka baira khate khat ne. O me, kre se ra, corona khuru kar o min. Ora ngkap so, ora ngkap so lo, ngkap ne phata lo sana la, pikieta. Mok som gopan mang. Dowe, koro ka ka dowe, ne, meksang kai mbok sela, ping lon noi no la. Dowe, hukhat no tanui na chai se. Dowe, nan sai kala si lo, dowe, molon. Sondro doro kapu ke dowe, ne suktim. Tori pari satu, sohok kai se, kayok sum kai mo toki wale, no nan, nan dowe, ne. Holi ma tapling ma posin to dilihat, no trok kai kam mo no. Sepi, lie se togan mi se, no ba kokor pa di sepi se. Koro, ma se, bu man se lie se. Be ang, kusal lak rik. Ho pan English jam hayam, pare ne le pike. Dowe English book tu we pike. Kusal la chet te le, bura da dimaki. Dimaki tika. Dowe, ne, obo to wa se ni ma se ka bu mari hai me che. Setur jori ka so. Dowe, mi le le da mi pite maila bura se dong saji la khal. Jo le so no ka le saji la ka bia pori te. Dowe, dos kal. Ma se net kat me da yo ka si kata ke yang ke solo solo me sam ka ma samachar ma uchu ke i ko ma ki bua. Ma se i chu ni ka de ke sa chu yang ma ka la rang. I ja khai ki um tam pa pa. Dowe, khap um tam don dowe, ne. Uta wa ke ya ka. Opa ne kalo me bodi ta dai pure. Ka, no, obo to wa che ni ma se ka bum che, tika mo mo me che, no, ne, obo to pel mo yo ma che, se ka bum che. Ko ka samachar u ma pi ka na su ka u to ka ma mi sa ui pi ka pia ka khong ka se. Nowe ne, abo ta pel mo yo ma chha. Hana nowe ne. Nowa hana toi. Ka pha ma se pha sukdi bok sa chi. Dowe hoi maya ma puk dowe ne. Wat do che lam kha pai sai kala si lo do mo ke. Ka ji jori pari sattur khok khai ma to. Che khai. Nowa ne. Abo ta wa che ni ma se ka bum che. Ti kam bum ni ma che se ka bum che. Om so kanchha. Jis om so ma ujyalo mi yo pa te. Ji ujyalo. Obin ma jis kalo pae tyo ha. Ho, ho, ma mi yo pa kanchha. Ma chhapi raichha. Lo ne, abo ta wa chha ni ma chha ni, nau khep khoksa chu. No ke ro sa dowe ne, na ko kai, dowa, to e, dowa, chu kholo barlo, pong ke, chu kholo be barlo, be walen tong ke, chu kholo barlo, bian ma hari sap ka mek sa ka te ala ma, ma si na lung ko pa sa du ta ka tu ka ma get la tya kai. Ma hari sap ka mek sa sul ka khatya la mek sa kom pa chhe ni. Khatya la no kom pa chhai ma tu ka serom tu ka. Mungkai chu kholo barlu mo chap tua ti phop pi thong al. Mungkai chu kholo barlu pik Ma lang ai khatya na ma deurali ka hari sa khatya samtel. Ka ka mek sa kom pa khatya lo tega ma serom tega u te ni. Mungkai ni, chu kholo barlu pi kya sa mung ka. Dowe ne, chu kho i phap chi thonga ka lam pa se. Dowe, chu kholo be barlu be, chu kholo ko lam dak para ham mai wai nga. Setu na suktin khong. Jori pari ka dowe, ma i le da khoro bura cha pi ka ka bim ne chhe tam ni. Dowe ne, abo ta wa chhe ni ma cha, dep na wa le sam dharma lo khang tua raichha. Khan luk chua do so kha un chap yuk su khan ta ka. Chap pu khap ka na ka pa ko pa te ka mani tham chis ko. Khung ka te ka khung kan mani raichha ka mak. Thom lau khi ghar pa le bera sing ka dan ghar ka me si ma chap wa mek sa ra tin ma. Kha to ma kom bar khya la khung ka sau khi bera ghar pa la khai the wo li khai la sattur kon ka chang the tham chis ko phor kya. Yul lo so ka da chhe na ui tu e mim te sep to khai na khong loi. An ta ka do do ro ka khai am gair ka ma the pui. Tante mi na turko ka per khata the pui oro na pal din chi the. Ui, khena turko an pui kup dit raichha, ma da kho turka pu gup di tu pua chai bather kup dit raichha. Kha pu pi la ton bathere tate tate mani raichha. Khong kan tham khai ma ta pa la sher pu pa long sher un ton dal la chha ka. Ba lyan luk chhu am sa san tan man tu do som ri dum ne. Chap yuk ka chai bum dharma raichha. Lo ne. A wa shaktishali mo ngai to ak mo ma sa se. Nem lam ip the se. Lo ne. Dharma suk din khoksa chu. Kan nan kholo po lam tham ma po. Kholo be lam dak para ma ne. Pheri suk din khoksa chu. Kholo be lam dak para ham ma be walen tong ke. Anan do ne, Halesi pu Mahadev pu, to pu jiwa ngo tong ke, do ne, hok lo ka do, kok so lo ko mulus ka ni nam lo chhalum de sam ni ma cha sa Halesi Mahadev ka pabu api ka, sai wa pi ka lok wa pi au ka chhalum wa thiki wa pi ka, mek sang em ne em ni. Lo ne, lo wa na to nam na to ke. Ka te kim. Lo wa tin na tang pi kya parmila pam kim. Ma babu sam lo. Ne, ta se diyang se te na do le sam ki. Lo ne, hanna Khalesing Mahadev. Lo ne. अन्त यो चाहिँ, यो चाहिँ ने हाई हारे दाइ। Bi pi chi khong. Oi se tok ka. Mungkan ami. Chu, e achchha. Mungkan ka chi me di bu ko. Sai ko ka kan kai. O mi ke ba pi tu. Mungkan am ko di pian lai. Oi se. Lo ka luk ka ho. Lo kan chak lo ka ma bong a do lo. Ma ke chao chao ni man cham pu ne a cha ka sa bu ka bu sa. Oi se. Ma ke chao chao ni. Ka e oi ka ne ke sen. Ka san i tong ri me khuk sum i tong tong ai kam na te i ri du mi. Do jo ka cham me man ni. Do ne ngan chao chao khem cham la gi dun. Do ne do ne nu na ta nam na tong ke. Ba jo ma nam nam. Cham mong cha mi la pu chua. दोवो ने नू ना तोबतो वाछन तुवाचा, तुवाचा माके होकछन के। हन नान दो मी ना खासान से खापो। यो नौ खेप खोक्सा छु। रसुवा आपको वाले मी के सत्तुर वाले जोरी पारी खोक खाइवा खाइवा ले मी के। दोवो ने। हन नाङ्नी नम्मरी दो मातेल पोए। यता तवा सल लवा। तोबू चारी दोलो मतोइ। खामा बोङ आ दोलो मतो नौ खेप खोक्सा छु। इनाम मातेल बोङ्गो माको सत्तुर जोरी पारी खोक खाइ चे खाइ सुम खाइ वाले नुके। खासिन देना तोङ्क दोवे कोसो। केवा मेलो ले मेच। तीका मोमो मेच। ओ लाम लप्तो। हनोली मायो माते शुक शुक्दी खोक्सा छु। जोरी पारी सत्तुर सो वाले नी तो। ओब तोवाचे नी माच, ओ तीका मोमो मेच। ओब तो। नोवो ने। नोवो ने। ओब तोवाचे नी माच सेक बुम च। नोवो ने। दोवा ना तोनाम ना तोङ चे। मा नाका थोको नुक को दाइ ठीक। मा हायाम देतोय मा ठीक का। ठीक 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 का ठीक का सारान ने ये। मा दा ले सोङ साक्साम उना तो दाइ। रो तोक को बङाल मा ठीक का ने। मा नाका साथ छेम तोको तोको हायाम। हेप्लो तोको कोन कोन थाम दु ले तो थे छो यो। नाक ना ला खोलोपी खोलोपी। नो। ग्यास नो। मा सा नुक नुक दाले राम दाइ नुक ताला दाले जम्म ना चाइ। नो। ए नो ए सा पा। नो ने। बकावा चे नी मा। को का सा मान पा मान तो। ओइ हान ना के। मा के ना थात ता की। यस मा लाइ वा बा बी बोक से बोक की नी का। ना चाइ से। हलेसी महादेव। ओबो जे वा रे दे जे नो ङो तोके। हलेसी तबु आ ला दोवा ने। हलेसी महादेव तथया हलेसी आयो मो। दोवा को हलेसी महादेव तबु आपि छिव सायु आपि छिव। नोव ओ कछियो। नोव हलेसी तोबुआ मी चार बार्सा कुबीर मी सम्पत्ति सा पीचीवा। नोव ने मीन कछुन तान कुबीर मी सापी देश परदेश खाइम जम्म। सेलाम देलाम खुल्ला मी तीचीवा, हलेसी महादेव तोबुआ पीचीवा। लुम्दे छाम्नी मा देश परदेश राज्य राज्य तुम छान जाहान सत्य तबुआ देप्क के तबुआ पीचीवा। हन नान दोवो ने, ओब तोवाचे नी माच। खामा बुङ आ दोलो मतोइ, ओ लाम लप तोइ। तोबू चारे दोलो मतोइ, खाप्ची फा दोलो मतोइ। सुनिया रोङ, सुनिया रोङ पोइ दोवो ने। ओब तोवाचे नी माच सेक बुम च। नान आमे ची सानी तुप उन आइ। मिन्नी पाम्म कान आम्नी अलेचिङ सियार मनुम ते मोजेना। नोइ दिस्ता तो नोइ कसम्माने। छेउ कुना काउ ते तो अलेचिङ ङाइ ची खोक्से रइछ। नोवो ओ खिम यिन माक उइ के माक ओ केका खाल मीन तु का ना ना दे तु का काम पीप दोइ। आम्नी को खोलोप योम सो तुइ। केका खाल मी का ना ना दे तो इ तु सो उ मो लु ना का। मा मा ओ होम्पि खोलोप पी ती दाइ सा जम्म पी दाइ तु की। नोइ बुम मा काइ खेतो मा ओबु सो मालेची तोम्ला। बुम्ला बाची हो दाइ, गिम ज्याङ लाइ छोक्से काउ सो मी ले माइ रइछ। नाका बासो खेतो दाइ, अलेचिङ नी बुम मी सोम गिम ज्याङ लाइ छोक्से की। आला नु ते मी ना छ हो। ने, माइ से। ने, मा तोवाचे नी माच। हन नान चु खोलु बार लो, तो के चु खोलु बार लो बे शुक्दी खोक्सा छु। या तु को जोरी पारी का देना तोङ्के वा हेम तोङ्के। हन नान वा दो चे लाम खाप तो लिमा ताप लिमा शुक्दी खो। दोवा ना तोबा तोवाचे नी माच। सेक बुम सु री हाइ मेच। ओप तीका मोमो मे चाङ खिप ने तन्न चाइ हो। जम्म बुम्या दे च चे। मा बुम मी पी वोङ्या। लोवो ने, लोवा ना तो शी वो ने, ओब तोवाचे नी मा ने, तोवाचे नी माच। ओ लाम लप तो शी ले वा ये तो, तो वाइ। ओ लिमा ताप लिङ माप्तो। रेने माप्तो, तोबो ना ले मा। सायो ना ले मा, सम्परा छो छो छा तोङ्के। हो, दे बाइ वो, नेवालो नेम्थो लुप तोक वा बाइ वो। नेवालो नेम्थो लुप तोक, ओबो ना ले मा। सायो ना ले मा। नेवालो नेम्थो लो छोप तोङ, सम्परा छो योना तोङ्के। नेवाल पोवा पाङा रोखो नप, चोतो नप सेन्दी नप। गाजे नप चिङ्गा पित्ता नप, हरका के लेम मी कु नप। नो तो वालो लो लिम चाम के। खिमको सापको खची देव देवता लुम्दे छा छिम छु नी मानला ताम नी मानला के। ङ्कन साइपोम ये के आम्नी बाक ने पोवा खर पी छो बो खर पी छो मा सायो यिङ कइ के। ना चारी को वालो रे सो नाइ। पोवा रोङ्मा सापे रोङ्मा। हो खोप दे सारङ नाइ के। उ दिन पी सेत्ते। दोवो ने। पोवा पावा सुम्नी वाप की लइ वाप। रुखु नप सम्परा छो छो छा आप तोङ्के। दोवो ने। पोवा रोङ्मा तोबो रोङ्मा। रेरेना रोङ्मा। साना रोङ्मा लोरु। सा वो सा रे ने के सा ने पोम पोन नेङ तुवा रे सो। दोवो ने। दोवा ने तोनाम ना तोङ्के। पोवा सिलो छो माङ के। प्लोप तो योना से ना तोके। दोवो चुन्मा छप्तो दोवो ने। तोके छप्तो। तोबो रोङ्मा रेरे रोङ्मा के। सायो नारुङमाइ उछोम्पोक्तो दोवोने। पोवा दोवोने। नाइके नाइके। पोवा रुङमा सापे, रुङमा ना तुलाइ असाङाइ ची। पोवा रुङमा सापे हो ची। ची दाम तोम्मो तोबो ले अपिन्मे। तो सेपा च्वाते। दो मो तोम तोङरुक ने चादो। त्याकातिन पासो। छेपास तो छेपास लाइ पीवो येसे येसो। दे नाके हाइ दे। दोवोने दोपामी। तोबो छारे दोलो मम्के। तोबो छालोम छारे दोलो मम्के। बोवा रोङमा दोवो आमा नीलाम साङाइ पोमलाम। दोवोने री आम्दुक कामोची पोमलाम दारुक्से दोवोने। है चे चे जगाना माङखो मोइ चेप्ची साइपोम दिम्पिम्ने। तोबो छारे दोलो मम्मा। सी दा तोकान छा बाबो दोवोने। तोबो रोङमा, रेरे रोङमा दोवोने। साका रोङमा दोवो मारुन्ची माहाइ सेबा सिम्तोङमे नान चाइके। दो एमोङका तुइमाना दोवोने। तोबो छारी दोलु मामा। दुछानो दम्के दोवोने। रोङमा तोबो रोङमाइ। येरे ना रोङमाइ साइका रोङमा उचोम्पक जिउमी फाइके। ना रोखुमी छोक्तो, तोबो होवालो लोलिम चाम्नाइ छेपास दोवोने। नाकी दीलो दोवोने। निन्दारा साइतो, मोकोक्ती साइतो, सोङगेरमी साइतो, योनासी योनाप्तो छोछा खाम्यो खाबुरी का छोप्तो। पार्सापाङबो जे छोप्तोइ, नेवालो नेम्थो लुप्तोइ, खाम्यो खा गवा मुर्वा छोप्तोके, तुम्बुमाके रोङमा छोप्तोइ, हन्नान दोवोने। थुलेम्पा छो छोप्तोङके, छिलु छोमाङखे लुप्तो छोप्तोङके, गुरुङ थाम्बु खेनाबु छो छोप्तोङके, गवित्ता सोयो नासे चिरियाइ खाप्तोके दोवोने। हन्नान दोवोने अरुण छो बरुण छो कैलाश मानसरोवर ब्रह्मपुत्र तोबु नालमके सुखाम दुवा के कीना कान्छ दोवोने। आना सुखाम तोबु लमा रेरे नालमके कोनकोन दोवोने। दुवान तोबु तोवाछे निम्माछ सेकाबु मारी है मेछ रुप्ती कामो मोमेछ तोबु लमा रेरे नालमके दोवोने। दो छिलुमा माङखे बोतोङ सोङगेरमी साइतो, रोमी साइतो, निनाम माम साइतो, येम्को माम साइतो, राजामी साइतो, हात्तीमी साइतो, छिलुमा साइतो, माङखेम्बो साइतो, अरुण छो छा बरुण छो छाप्तोके कैलाश मानसरोवर ब्रह्मपुत्र योनासी योनाप्तो सेचीना सिले बो बेलुङतोये। दोवोने सम्पारा छो गवा मुर्वा छोक्तोये। तोबु नालमा, सायो नालमा, चमु नालमके कुक्सुलो खोङमोलो ची होयो साइके। निनाम लोयासामा होसुब मुवो थाक्के लोम्दे साम्ने ओसामा बुम्खो मारुप्के दोवोने। ओसा रेमे बुम्चिम तोबु छारे दोलो मामा दुछाना दम्के दुछाना दम्के। तोबु नालमा सुनियारोङ सुनियारोङ पुके बुसुम मेजा सालीको छाम्योयो साम्के, चुन्दुलोम कायोयो साम्के, बेलीलिङमा लिङमा बुवे मालिम छोक्चोली बोवाइ ओकी सेक साखाम दीपा साखाम पुर्व साखाम पा साखाम कुलु छाम चेन्दे छाम ओकी साखाम मोयो छाम्ताम्दे दुवे छाम्मी ओकी साखाम ओकी रिदुमी ङाका तोङलोली साम्काके निनाम माम साइतो, कोहो माम साइतो। सायो नालमा, चमु नालमा, तोबु नालमा पोवा पाका पोइ रुखन चोतो नापाइ चिङकान पीता नापा हार्काके लेम्न पाइ आक्ला हिम्प्याला आक्ला दुम्ना हिम्पा बनम्वान्थी लाकोका दोवोने। सत्तुर नारी नालमके सायो नालमा पाका पोइनी अलालुवा बाक्ना। जोरीपारी सत्तुर कासो खर्को कप्पालो कप्पाके माखेर सुचु सुमलुम सुम खेर गाजी सेन्दी बाकी सत्तुर जोरीपारी सो दोवोने। दुवान तो आनाङ थोम लाइ चुप्क बाबुङ ते थापाम ला दोवोने। अबोतवाछे निम्मा चा वंका सुक्रा योपाक ते देप्कमी दोवोने। मतोवान नोखेप पोक्सा सी नो गरा सा पुलु दन्तो पुछा दन्तो सत्तुरना जोरीपारीना सो खर्को गरा सो दोवोने। दुवान तो नाम तोङचे तोबो रेरे नालमा, सायो नालमा, चमु नालमा, सिल्वाम पर दोवे पोमलाम पर दोवे नोखेप छ्वा नो गरा सापोलो दाम्तो सत्तुर जोरीपारी खर्को गर। दोवे फेरि तीन खेप खोक्सा छु, दोवे दोवे फेरि खोक्सा छु। सत्तुर सेताम का जोरीपारी चाप मोङगाम पतु दो सम्से मास्के सत्तुर जोरीपारी खोक्खा म्याम को चुक सम्योम का कहिते दोवोने। दुवाने तोना नाम ना तोङके खर्को गरे सान्ना मी थुर्वा हाथुर्वा पुवाले नाम काके दोवोने। खा तुरवा मी तुरवा। हो ना छुनछुन पक्लात वा। आम्बे ता वे दी वा। म्पोइ बी वा दी ता सी, वा दी तो तोबु नालमा। नालमा साना सालमा तोबु लमा तोबु लमा। तोबु ले मारी नी मा कान्छाम आना से पीहाला। काफु काप, अनु का काप, तो का काप। ङको से उलाङ सिन ना कीवाक सिन। तोबु ले मारी ना मा पाल ना कील नाके, म्बे थ्वेइ पीम। तो का कान्छाम से पीना म्बुआन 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 सेता। से तो मो बोपाङ के बुआ मो ता कील वा। तोबु ले मारी ना ले मा। दोले कील ना। जोरीपारी आ सत्तुर का साइ तोबु साइ को मारी। पाइ सो पाल वा, पाइ सो पाल वा। यो को को। आदे को थोङ ते वा। नो सत्तुर ना जोरीपारी आ सत्तुर को सुप के। तोबु ना मारी ना मा से। ने वो का सिल बा वो वा का छा। तोबु ले मा मेक्सा इन्जे मेक्सा। यो आना सो पाल ना। तोबु ले मारी ना मा सा आम्बे थाबीनी ते ओ। आम्बे थाबी को। Tobu le mari na le ma. Lo lapko khokma lapko bo. Tobu ba meksa ne. Te na som tai bom bai men wa. Tobu na le ma khokma no ko lapko. Na cameraman ni mo. Tobu le mari na le ma to tua sa. Tobu le ma sai na le ma. Sem mi na kerua. Hanu bu wate chua. Tobu le mari na le ma. Hanna akle chiwa sin. Akle chiwa. Han ambe tha bik lat wa. Tobu le ma. Kanchas ambe tha sil ba sa yau. Lu ko ambe tha bik na ko ko de lapko tobu le mari na. Ban wa sil ba to, iksa banchi wa, kan na ban wa. Banchi wa. Ko ko le mari na le ma. Ari ko to sil ba to ko ko to banchi wa. Tobu le mari. Saya na le ma, sa na le ma. An sa sil peksa hai chi. Daun lagi, bi, bi, daun lagi. Tobu le ma, pheri khache tobu le ma. Am di siu la. Pheri banche. Tobu le mari, ma sa na le ma. Ho, heksa. Ho. Tobu le ma han ek to an ni. Han khan no nai ke. Na amchi be thobe chua. O bu khanna kan, ibum kan jam hu long lapka pakha e piwa. Tobu le mari na le ke, sai na le. Tobu na le ke, halte. Mera. Mang ka tisa moksu ari ka sere mun tam ke. Ma pum tam ke. Hana lati. Ma ka kwa se tam. Se chua. Ba, se wa. Ka lap to wa dos pa. Sa tur ni mesen ji dua, mga ji dua. Blok soke. Ayo, to se, tobu le mari na le to. Lap pa sa to, saya na le, sa bula le. Yo, ka ki wa yo. Ki na sil ba wa, na. Sil ba wa. Am tong sok to hai. Sil to. Borai. Blok soke. Kap, kap. Tobu le mari. Yo, yo. Ne am ne. Sil ba wa. Ora la ma. Mpoi kalap nekto, a to ke hung sil kho to. Tobu le mari na ma sa na le ma. Na wa, ping le pit wa na. O bu je tan nang ke. I me jimma piyam i ka jari. Hajur, lon wa. Ho, ping le dichu ho. Na khachi di jimma piche maila. Ei. Ei, pakha banchi wa. Ako, eksa, bai. La bum puya. Bo, biu, siya. Ana, o, pakha na du mo, eksa. Chupko banche. Eksa, siya. Sukham do ka chuwa. Yo, wale to to kai. Ase, yo, tobu na ma ra de nga. Alo na siya ang ko ba. Okay, pa ma lo ka mtong, di siya. Wa amchi jimma ma sua. Yuk, ap yuk sina ko sala ito cham. An pek lachi na na ike. Engko to la bang hal per na. Wa am tong kham la hal. Baba bol dai. Opat. Channel ini. Ini, saya ada ham wa, saya kong kasa ni. Baba, ya hui, hui, bok pe, saya dah mamam bok. Puse. Kan nyata ke puse? Ya, puse. Iya. Kesa. मना, मना? वान सा सि टिप दो हा। चे। इसा के अम जन्तर ङिच। उ डेपा मै आम लो के ओन्टो डेप छुआ। के पाङ के हिल्वा मोङ मि। उपत्ति के बान्सा माम्बोक उम्सि खारि जाम नि रिस के दाक बिनि लामोङ का ङिच चि। ओन्टो डेप तु सामा वा को बान पर ना आ कान। बुन नि दुम दो सोलो आ। कान, नान ना ए मुङकान, मुङका मा, बेरि एक्सा सो बेसि बि। मुइ लेइ सिका। नेट कामाक, नान होक कामाक। योक खाता कोरो पिएरि दुमा पि, पि। मा, उसो मिन्नो दे दाइ, आम हा ता। ओ, आतुइ ना पिको, कोइ सा रोतलो रोत रि दुम सुक ने मा आपा। मान्ने आबो इरि दुम नाका दाइ को सो लि को तो खोदोङ नि ना सो। वा, ये, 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 खोरो नि ना सो दाइ अरे मो नि कान। बुवा देखा, को नि दाइ। वाला सो बाना, ओलोन ते। आम्नि देश परदेश ङालि लोइनि। हानान। ना माने। हान्ना, हान्ना। ओम भक्त मो गुरु चन्द जागो, प्रसाधन धर्ती माता रावो साध शक्ति। ओम भक्त मो गुरु चन्द जागो, प्रसाधन धर्ती माता रावो साध शक्ति। कराल ज्योति, देव ज्योति। इवा सा सते या। बोक पियाम ना युक सुम ताम सा ना के। लोङ सा सत दिउ। ओम गङ्गा जमुना के आना युक सुम ताम ना सा के। के तुम ताम ना दो साक्या से तुम चा। ओम भक्त मो गुरु प्रसाधन धर्ती माता रावो सात सत्य कराल ज्योति। जगन्नाथ सिन्दूर धरै फुस्रो बान लागे समुद्र बान्धुँ जल बान्धुँ चेट बेट बान्धुँ। आना चिचि मन्तर छाम पर ने तु काम बिसो। ओम दे छाप चु इ आना पिको सामा मा पा उसा पिक नो नाइ माल। उङका छाप चु छाप ते पिको नो जिजि उसा उसा या उ जारे नि चिम ने काम ङाइ काइ के। ए नो, नि सा पिन खायो नो ला। ओपि मा से मु यो को। नो, आना जाङि तो यो यो मा। नो, ओ खान काम का तु दो मु हि चि दो सा चार बान दिन तु यो। ओम पतार भोड आन ङा चम। ओ, वे हजुर। ओम जगन्नाथ, ओम चि सा जगन्नाथ सिन्दूर धरै समुद्र बान्धुँ जल चेट बान्धुँ बेट बान्धुँ। अनन्त घाट बान्धुँ, ओम रावण सीता हरे हनुमान लङ्का देते, लङ्कासुर सब बोक्सी बान्धुँ। चोट काना काटो। दाहिने भूत वन चित आम हु लोक सात वा। दाहिने भूत प्रेत नाश राग। बसे मे और रच्छे कर ईश्वरा कै बाचा। रगत सानो रगत कसुन मार, रगत सानो रगत सातै घाट बान्धो सातै, मापा ति। के तुम ताम, तो खायो माङ किल मन नै दोस का, सिखात दोस अनि अच्छा इसे। मालो दोके सा, ओन्टो डेप सु नु, सेतान ना चान के यु ना। मा बा यु दि, ओम भक्त मा गुरु चन्द। मा बोक नो, पैसा पिया तो उसो बोक चाइ। मा बोक मान पि मान नेप नाइ। नु, पतारे फोरी बानु, चोट काना काटाम लोङ सो गो। केना जे मा, मा जे बोक सा पिया मा तो बोलो। नुङ डेप ने सि खाते खायाम लो, पि क्या नाइ मालो। आसा सिखात नो का बि ने। मानान ता गा ता मान। ओम दाहिने भूत प्रेत नाश राग बसे मे और रच्छे कर ईश्वरा कै बाचा माई रागुर 33 कोटि 64 जोगिनीको बाचा। दाहिने भूत प्रेत नाश राग बसे मे और रच्छे कर ईश्वरा कै बाचा माई रागुर गुरुका गाथा 33 कोटिको बाचा। 64 जोगिनीको बाचा बानु, ओम हनुमान वीर भक्त चन्द्रमा पाली से बानु जागित्र बानु जागित्र माईको शक्ति। ईश्वर महादेवको बाचा बानु, गरो गारुको बाचा बानु। परुनाथ को हनुमान होम भेलुआन मान तोला, जागे मिन जाम नाम किन बरु ना या बा रि श्वा ना ना। सेरो मान तोला। वा दोन आसा, ओरो पा, दुई तीन थाम। हुम का दोन आम किम ना या बार बार राखे चु ना। आयाम नाप काम ए। ओ, नो। मा को को बेनु जागे मिन ना। ए नो ए। ओम बोक्सी भूत बानु, वाताला भूत बानु, डाङ को इसे ओम ना जागे माम दाम ना या किम सा दि मा। ओम सा दिस्ते। ओ, तीन सो ति दि श्वा। मङ्गलबार, मङ्गलबार ङिस लाम सन्चरबार उलाम तीन खेप चाइ मिन्ना दि श्वा काक्सा। इसे मिन हो नाम ना राखे के। बुम सा दि हो मि मा। ब्रुम एकसारि मा। ओम पतारे फोरी बानु तेरा बोक्सी। ए केना से। ओम बोक्सी डाइनी कालो बानु कालेनी बानु बोइ चोट ईश्वरा महादेवका चाबा बा बा हाम तासु। ओम चाप ओम लहरा भूत शिकारी भूत सिंह भूत बानु ओम समुद्र भूत बानु हिवारा ने के जारे हिल्वा मोङ चाप। आम पैताला बाइ वा एक्सा। ओम पावा पैताला चुर। आम ता सो सा। ओम पतार बोडि चोट ना बोक्सी डाइनी भूत। चाबा बा बा बा। ओम तेरा बुस्ती फारा तेरा भूत। ओम लारा भूत समुद्र भूत बान्धुँ भूत बान्धुँ लारा भूत। ओम पिलो हिलो सत सत। मा हिल्वा माङ जाम मा दामे मित्र जेत्र खान सोक सोक ए। ओका, उस्सा मिन्ना वा। उस्सा, उस्सा मिन्ना वा। नाइ कान ता का का। ओम भक्त मा गुरु रावस, किसे का साम थेम पलाट वा। कोइ बि वात नि, ओम जम्मा जाके माना। ओम सय मनकाली देवी, मनकाली देवी, काली देवी, जगन्नाथ देवी, शक्ति देवी। उस्का थाइ उ काम पोस्पि हुआ। ओम चुपा पापा, सातै गाता बान्धुँ, सातै समुन्द्र के इबुम का हिल्वा मोङमि हेप्का कामा मसान दङकिनि छोन्दा बोक्सिम तेकि। अर्को का हिल्वारि नि। ओ महिलारि से ओनि उरि से पिकाना ए नि। ओम सत्ते समुन्द्र बान्धुँ, छल बान्धुँ, छेद्र बान्धुँ, कालो कालेनी बान्धुँ, बनको कालो बान्धुँ, बोक्सी भूत बान्धुँ, गोठाला भूत बान्धुँ, तेरा अङ्ग अङ्ग शरीर बान्धुँ, शरीरको ब्रावो सात सत्ते। हजुर। आलानु हो माकि ओक्छिन्पिके। ओ या ओक्छिन्पिके याच्छु माला दुङा। जतै ओम पातार फोरी बान्धुँ, कालो बान्धुँ, करे छम छम मो छा दो मो सङ्गार बोक्सी डाइनी। पेरे मुस्ती परो डाङ डाङ डाङ, मङ्गुना कालो छोन्दा बर कालो छोन्दाके जेफट बान्धुँ। तेरा मुस्ती आम्बुलुम सिङलान मान्तु होला। एखन छ ताते तिसि। हुइम ना बल्वा पर खिमिन। आयो, वेस मा। आयो। आमा मामा हुबुम या। आमा मा हुकु गरे। अन्ने सार कामि। ना चाइ मोला आस्मिको मा मन्तोतो। मा मन्तोतो हो मासा उ माइ या। मा पासे हुन लो भइ येइना। चान्ते वान उकोना खायु चयो, ओ चाइन्द। पारा पाराले समुन्द्र नाथा, समुन्द्र नाथा लिगै। ओम डाइनी बर समुन्द्र। सप सुन चिवा। अनन्त्र घाट बान्धुँ, बोक्सी भूत बान्धुँ, गोठाला भूत बान्धुँ, अन्ते गोला सुन चिवा। आनान आम्बे सान बुत्ता सान। बुद्दि ते नान, वाम तोङ। इबिरिम इमुलुम, हो हो, जागे लोआसाइ लोआसाइ लोआकिन, हो हो हो। दो युखो। ला। आङ्गो दिया सारि लाङ। आङ्गो ना तोजो हुङ सो आम्खिम। बरबर रिस्तेक ना बा दिया एसे। खिम जागे माम्जोम ना, हास ना। ना या खिम्सा रिस सु ना नेप कुरोखि। ओ इधर म भी क्या कर। ओ काली मसान बीर गिरे बान्धुँ, ज्योति बान्धुँ, चारै आकाशे छाना बान्धुँ, बम काली विष्णु महादेवकै बाचा चे भैरुङ, चलो चलो चलो। ओम सातै दोबाटोकि राहु बान्धुँ, सातै किल्लाको ग्रह बान्धुँ। बीर मसाना चलो, काली मसाना चलो, काली खड्गकै बाचा बम मसाना जेसे। गङ्गा अनन्त्र घाटा चलो, अनन्त्र घाटा चलो। ओम सत सत। ओम हुङ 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 जाइके बान जाइ तु। ओम गुरु गारुको बाचा बान्धुँ, मसाना चले मसाना बान्धुँ, राहु चले राहु बान्धुँ, बोक्सी बान्धुँ। बीर लौखुरा दा हादा भैरुङ, मसाना भैरुङ, चलो चलो। ओम राना सितारा हनुमान लङ्का सुरसा बोक्सी बान्धुँ। ओम भक्त म गुरु चन्द्र झारा साधना धर्ती माता राहु, राहु ग्रह, केतु ग्रह, खराल ज्योति सिन्धी ज्योति जगन्नाथ सिन्धु समुन्द्र बान्धुँ, छल बान्धुँ, छेद बान्धुँ। ओम पाथार फोरी बान्धुँ, तेरा मुस्टी फोरे, तेरा गुरुको बान्धुँ, तेरो कान काटोँ छु। ओ खराल ज्योति जगन्नाथ सिन्धी ज्योति। हो हो, आम्लो आम्हो जि साम हो। हो नु आम्दान। हो जिलिमिलि मो आम्हो। हो मारो। हो हो या जि साम्लो। सुन। जगन्नाथ बाइ तेल थामुन जगन्नाथ सिन्धु दा सिन्धी ज्योति बाइ तेल हुँ। हुङ। महादेव। महादेव, तिलङ बान्धुँ, गुरु गारु, समुन्द्र बान्धुँ, छल बान्धुँ, छेद बान्धुँ, भेद बान्धुँ। ओम जम्मेको मोथा बान्धुँ, गिरे बान लागि जाऊ जाऊ जाऊ। सही हो। पहिले हिसाबको अदल। जागे मा मोरो दो दान ने दि रिस्ते पावा। ओ मेक्साका भाग छुटे दिस्मिन प्यान्ना। ओम। ओम द्राति रावो सात सत्ते हुङ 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 चाइ। कुबियोना आम्लोङ आसात खेप पाला सासि। एक दुइ तिन ना। एक ना दुइ, नाम्ला तिम, नाम्ला तिम, याम दिन दिया तितिम। आम्हु आसोकि तोपा मुत्ता ति। सातै समुन्द्र, सात ल। हो आदा ला पाउ। इसि ओन तोतो मिन, के तोतो। मेक्सा ओरो मै ना खाइन्ना यो। मेक्सा तिन खेप रिमा। ओरो तिन खेप रिमा, इबुम सचि। रुम्पा खाइन्ना, दुरासि ओरो मा माइ मा। ना ना ना। ओम गिरे बाना लाग। चुपा पा, चुपा पा, हो चुपा पा। चुपा पा। बाबी तो तानो जियु किस्त बातेक ना खोङ के। हाइ, ओ बदाई। न चाइ के न। मा ना ये। ए सा मा ला। ल, ओलो नु, ओलो नु, ओलो नु। ओलो नु, ओ बदाई ये, हजुर। ए, चासोङ चान्न चा छाछा चावा मिन्का चावा। लेछा को। लेछा, ए ओ बदाई कान्छा, ए नाम्मा चा तोङ लिसा चावा। आनाना को दोलो आम इक्को तो ओरोमो बा। उक्पोका आम तोङ्पो नुक्का ते मेपो यु। इक्पोका आम लोङ्पो यु। ए दिमो आन्दे को बुके। ओ दोलो पाले दिबा खाइना। उक्का दोलो खाइ। नेक्सा काम बा खाइ दे तिन दा रिन्ना होक्सी तेरी। आसा, आसा। ओइ, बाका सा मिस्टेक माना को। लो पापा। ए, पापा। ए पापा, मुङ्का ना दुवा, मुङ्का ओमी। कोरोत ला। को पुसे। को पुसे। ओलो नो। या तो पुसे। ओ सा याइ। आपा पिन्तो नु काइ लिसा का किके। मान कोइ बाचा। मान्दे कोइ बाचा बान्नु को। ओलो चे या। चावा, चावा। बोक्सी बुता बान कोता ला, बुता बान दाम किनी जाल दाम किनी जाल दाम किनी जाल मारे बा दाम। चावा। चावा। वाम्सा। पापा, तै मोइ नो, तिन तै बेसी दि कानान। मामा ओरी। कोन दा कोन। मा, हाम्सा ओरी। मामा ओरी पापा कोङ नी। ए, पोक्को नी। मा, पान कुन सा तु काती। कोने मो, पापा पान कुन सा तु काती नो, मो चुली आकु ये साम को सो। नी, ना के याम तान तु ने ना। इ को लो को। दाली ला बा ना का नी को का लो का ना।